Yang ni pô pơplih pran jua, yang ni tơlơi pơplih glông la. Amăng anăn Pô Ama hăng Pô Ană hăng Pô Yua. Amen. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing čuăt tui Ñu: Tơdah adơi ayŏng ih ngă soh hăng ih, nao laĭ brơi tơlơi soh ñu, hơjăn ih hăng ñu đôč. Plah ñu hmư̆ ih, ih hmâo laih adơi ayŏng ih. Plah ñu ƀu hmư̆ ih ôh, mă bĕ tơm ih sa dua čô dơ̆ng, đah mơ̆ pơsit djŏp tơlơi mơ̆ng hiăp dua hlâo pô čô gơ̆ng. Plah ñu ƀu kiăng hmư̆ ƀing anŭn ôh, pơthâo brơi bĕ kơ khul. Plah ñu ƀu kiăng hmư̆ khul lơi, lăng bĕ ñu kar mơnuih ƀu đaŏ, kar pô tŭ jia. Sĭt Kâo laĭ bĕ kơ ƀing gih: Đưm tơlơi ƀing gih kŏn ƀơi lŏn, amra kŏn mơ̆n ƀơi adai. Đưm tơlơi gih tơleh ƀơi lŏn, amra tơleh mơ̆n ƀơi adai. Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih dơ̆ng: Tơdah dua čô amăng ƀing gih mŭt tơngia hrŏm, rơkâo hơgĕt hơgĕt, Ama Kâo ƀơi adai amra brơi kơ gơñu. Kơyuadah pơpă hmâo dua hlâo čô pơjơnum amăng anăn Kâo, hmâo Kâo dŏ ƀơi anŭn tŏng ră ƀing gơñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi ayŏng kiăng khăp, tơlơi pơđŏk hiăp Ơi Adai amăng hrơi Khua anai brơi kơ ƀing ta thâo rơgơi pơtrah glaĭ tơlơi soh kơ arăng ngă kơ ƀing ta. Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta ngă bruă amăng pran khăp anai. Mŭt tơngia hrŏm hăng mŭt pran jua hrŏm. Git gai wai lăng hăng pơtô pơtuă čuăt kơ ƀing ngă soh kơ ƀing ta. Ta hmư̆ tơlơi pơđŏk tal sa, mă mơ̆ng hră Êzêkiel hiăp hăng ta hmâo pơtô pơčuăt kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng. Ih amra hmư̆ hiăp mơ̆ng mơba Kâo. Pran kơ ih, ơ ană mơnuih, Kâo pơtô lĕ ih jing pô wai kơ sang Israel. Ih amra hmư̆ hiăp mơ̆ng mơba Kâo, hăng pơkơđiăng gơñu pơ ala Kâo. Tơdah Kâo laĭ kơ pô sat: Ơ pô sat, ih biă, sĭt biă ih amra djai, samơ̆ ih ƀu laĭ ôh, đah mơ̆ pô sat kơđiăng mơ̆ng jơlan ñu, hơnŭn pô sat amra djai amăng tơlơi soh sat ñu pô. Samơ̆ ră ñu Kâo amra tŭ mơ̆ng tơngan ih. Samơ̆ tơdah ih pơkơđiăng glaĭ kơ pô sat kiăng kơ ñu wơ̆t glaĭ mơ̆ng jơlan ñu, hăng ñu ƀu wơ̆t glaĭ ôh mơ̆ng jơlan ñu, ñu amra djai amăng tơlơi soh sat ñu, samơ̆ ih, ih amra pơklaih tơlơi hơdip ñu pô. Ta hmư̆ tơlơi pơđŏk tal sa, ơi Êzêkiel kiăng kơ ƀing ta, ƀing ta mă bruă thâo pơtô pơčuăt mơ̆ng kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng kơ ƀing ta. Pơđŏk tal dua, mă mơ̆ng hră Paulô mơyang či mơit kơ khul đaŏ Kristô Rôma. Ơ adơi ayŏng, anăm đôm hơgĕt kơ lơi ôh. Kơnong bơ kơ khăp tơruă, kơyuadah bôh khăp kơ arăng, bơ jŏng laih tơlơi phiăn. Đŭm tơlơi kah ih anăm hơgao akŏ ôh, ih anăm pơdjai ôh, ih anăm klĕ ôh, ih anăm hưp ham ôh, hăng gŏp tơlơi pơkŏn pơpŭ abih amăng hiăp anai: Ih khăp bĕ kơ gŏp kah ih pô. Bơ khăp ƀu ngă sat kơ gŏp ôh. Hơnŭn bơ khăp bơ jŏng tơlơi phiăn yơh. Tui anŭn, amăng tơlơi mơak klă hrơi anai, Yêsu Khua iâu jak kơ ƀing ta mŭt tơngia hrŏm, mŭt pran jua hrŏm, hăng thâo pap ñai kơ hlơi ngă soh sat hăng ta. Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta rơgơi pơtrah glaĭ tơlơi soh adơi amai adơi ayŏng. Ta hmư̆ tơlơi mơak klă hrơi anai, lơm Yêsu Khua laĭ kơ ƀing čuăt tui: Tơdah adơi ayŏng ih ngă soh hăng ih, nao laĭ brơi tơlơi soh ñu, hơjăn ih hăng ñu đôč. Tơdah adơi amai adơi ayŏng ngă sat hăng ta, ta mă hơgĕt? Yêsu laĭ kơ ƀing ta: Nao bĕ brơi tơlơi soh ñu, či lĕ git gai wai lăng, mơ̆ng phŭn hơjăn ih đôč. Tơdơi, mă bĕ tôm ih sa dua čô dơ̆ng, pơthâo brơi bĕ kơ khul. Tơlơi pơkhăp ƀu djơ̆ ôh asơi čơman añăm klă. Samơ̆ pơkhăp adơi amai adơi ayŏng brơi kơ ƀing ta amăng mŭt tơngia hrŏm, lơm asơi ƀu čơman añăm ƀu klă. Bơ dŏ anăp Khua Yang ƀu hmâo hlơi ôh ƀu hmâo soh sat. Ƀing ta kiăng kơ Khua Yang pap ñai. Arăng kiăng mơ̆n. Ta kiăng Khua Yang khăp kơ ta. Arăng kiăng mơ̆n. Lu wơ̆t Khua Yang pap kơ ta, tơlơi soh ta, ñu brơi kơ ƀing ta wơ̆t glaĭ amăng pơkhăp ñu. Kiăng kơ ƀing ta ngă bruă čuăt ñu. Pơtô pơtăn kơ ƀing ta: Lơm adơi amai adơi ayŏng ngă sat hăng ih, ih nao laĭ brơi kơ tơlơi soh ñu. Ƀu brơi kơ ƀing ta ruă ruai brơi abih mơnuih djŏp hlơi thâo tơlơi soh ñu. Amăng sang ană kah ƀuh mơ̆n jơlan thâo yơh. Ơi mơyang Yôhan hiăp, rĭm čô ƀing ta dŏ anăp Khua Yang či lĕ mơnuih soh sat. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, lơm ta čơkă tơlơi pơkhăp hăng tơlơi pap ñai mơ̆ng kơ Ơi Adai, ƀing ta thâo pran khăp adơi amai adơi ayŏng ta. Ƀing ta thâo mŭt sa jua tơma sa pran amăng khul jơnum mơyang. Hrơi anai amăng tơlơi mơak, Yêsu Khua ruă ruai kơ ƀing ta thâo rơgơi mŭt tơngia hăng pơtô pơčuăt kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta sa jơlan dơ̆ng, či lĕ amăng iâu laĭ. Tuč tơnuih amăng tơlơi mơak klă, Yêsu Khua pơhiăp: Sĭt Kâo laĭ kơ ƀing gih, tơdah dua čô amăng ƀing gih mŭt tơngia hrŏm, rơkâo hơgĕt, Ama Kâo brơi amra brơi kơ gơñu. Kơyuadah pơpă hmâo dua klâo čô pơjơnum amăng anăn Kâo, Kâo hmâo dŏ ƀơi anŭn tŏng krah kơ gơñu. Git yôm khul jơnum mơyang kơ ƀing ta jing pơjơnum mŭt tơngia hrŏm amăng iâu laĭ. Pơpă amăng anai hmâo iâu laĭ mŭt hrŏm, hmâo mơnuih tui đaŏ. Pơpă dua čô klâo mŭt hrŏm iâu laĭ pơ anăn Yêsu Khua, Yêsu Khua dŏ ƀơi anŭn. Hmâo Yêsu Khua dŏ ƀing ta, ta hmâo abih. Yêsu Khua pơgop ƀing ta, brơi kơ ƀing ta pơplih mơnuih so jing mơnuih phrâo. Pơagai ƀing ta jing hmâo pơkhăp. Pơsuaih kơ ƀing ta jing mơnuih hiam, hmâo rơđah thâo mă bruă hiam. Ñu čong ba kơ ƀing ta rơbat nao ƀơi teh čar Ơi Adai. Amăng tơlơi mơak klă hrơi anai, brơi kơ ƀing ta thâo kơtir, thâo a in pran khăp Khua Yang Adai. Khăp Khua Yang Adai, ta khăp kơ arăng kar ta pô. Ta hmâo pran khăp Khua Yang dŏ ƀing ta, hmâo thâo pran khăp kơ adơi amai adơi ayŏng kơ ƀing ta. Ta gum djru kơ ñu, ta wai lăng pơgang git gai hăng ñu, hmâo rơgơi pơklă glaĭ tơlơi soh kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng. Hrơi anai Yêsu Khua hiăp hăng ta: Adơi ayŏng ih ngă soh kơ ih, ih ngă hơgĕt, ta nao bĕ mă bruă amăng pran khăp kơ Khua. Ta rai hăng ñu, ta kiăng ñu wơ̆t glaĭ amăng tơlơi trŭn ta pô. Ta kiăng kơ ñu pơplih pran jua, wơ̆t glaĭ kơ khul jơnum. Khul jơnum mơyang iâu laĭ čơkă ñu amăng pran khăp ta. Hrơi anai, kiăng kơ ƀing ta hmâo mŭt tơngia hrŏm, hăng mŭt sa jua tơma sa pran hrŏm, hăng git gai wai lăng kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Či lĕ ta thâo pơtô pơčuăt hăng ñu, ta mă hrŏm, mă bruă hrŏm hăng ñu, wơ̆t glaĭ amăng tơlơi iâu laĭ. Ta khăp kơ Khua ta, ta khăp kơ arăng kar kơ ta pô, ta či lĕ, ta tui phiăn khul jơnum mơyang brơi kơ ƀing ta. Amăng tơlơi mơak klă hrơi anai, kiăng kơ ƀing ta mă bruă tui anŭn yơh, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Bơni kơ ih. Amen.